Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр мана һарцд. Эндр мөшклһнә органмудын көдләчнрин өдр темдглгдҗәнә. Эдн чик бәәдл болн йос харсна. Һаңнлһна көдлмшин халхин эксперт Хальмгин оютнрла дамшлтарн хувалцв. Иим болн талдан чигн көдләчнрин мергҗлтс олн дунд тархагдхмн. Профессиональн эв-арһ болн техник дасч, үй наста спортсменмүд зунын лагерьт футбол наадт дасчана. Така сарин 25-ла профессиональн байрин өдрән мөшклһнә комитетин, МВД-н болн ФСБ-н эн халхар көдлҗәх подразделенә көдләчнр темдглҗәнә. Эдн зөв болн чик бәәдл харсч, коррупц болн экстремизм сөрҗ, ик керг кеҗ йовна. Эднә өдр бүрин амр биш көдлмшин тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Насарн цуһараһаснь баһ гисн көдләчин негнь Ангира Арабгаева энд җил көдлҗәнә. Ломоносовин нертә Москван государственн ик сурһуль төгсәсн хөөн күүкн мөшклһнә заллтур олна нөкд болҗ көдлмшән эклсмн. Эн цагт чик мергҗлт шүүҗ авсан медв. Нег үлү көдлмшт хамдан көдлҗәх улс болн һардачнр нөкд болсмн. Эврә көдлмшән чик бод кевәр кех кергтә гиҗ юстицин лейтенант тоолҗана. Баир Араев бас мөшкәчин олна нөкд болҗ көдлмшән эклсмн. Институт төгсәсн хөөн мөшклһнә комитетд көдлмшт орсмн. Ода болхла бүртклһн-мөшклһнә әңгин һардач болҗ, иргнмүдин эрлһс хәләҗ, то-диг күцәҗ, авсн шиидвриг йосар күцәсиг шалһна. Эн профессиональн байрин өдр юстицин көдләч хамдан көдлҗ йовсн ах үйнр дамшлтарн хувалцснд ханлт өргнә. Йос эвдсн күүг олҗ авхд техническ эв-арһ бас дөң болна. Шишлң чемоданд цуг кергтә тоот хурагдна. Эн бахил, нег дәкҗ өмсдг маск, мөшкәчин һарас йос эвдсн һазриг харсдг беелә, йос эвдсн һазрт хураҗ авсн тоот цуглулдг пакет, зургин видеофиксацин аппарат, биологин болн химическ үлдвр хәәҗ авдг фонарь. Мөшкәчин көдлмшт ик чинр үйнрин залһмҗ тогтана. Мана үүдәгч баг шишлң белдсн класст одв. Энд дамшлтта көдләчнр эврә медрләрн баһ наста көдләчнрлә хувалцна. Энд лекцс бас давна. Кабинет цуг кергтә тоотар теткгдв. Энд сурһулин олн зүсн дөңцл, шишлң литератур, макетмүд болн иллюстрацмуд бәәнә. Мөшклһнә комитетин көдләчнр сүл 5 җилмүдин эргцд 80 һар күүг алсн, күүнә эрүл-мендд харш күргҗ, энүнә ашт күн әмнәсн хаһцсн 20 кергүд секв. Зарһур 100 шаху күцц нас күрәд уга баһчуд туст һарһсн уголовн кергүд йовулгдв. Чимдә Наталья, Шоткан Юлия, Цуглина Владимир, Каншинбан Анатолий. «Таңһчин өдр». Һаңнлһна производствин халхин эксперт Роберт Абубакаров Хальмгин оютнрт кичәлмүд давулв. Эн мергҗлтәр 40 һар җил көдлҗ йовна. Ил күүндврин янзар давсн харһлтд эврә медрләрн хувалцҗ, эн эрдмин нуувчар хувалцв. Һаңнурч төмрәр кесн конструкцин зургуд үзүлв. Эн эрдмчин көдлмшиг Москван тал дунд үзҗ болхмн. Роберт Абубакаровин келсәр, ямаран чигн санан седвәриг күцҗ болҗана. Энүнә төлә кергтә тоот медҗ авх кергтә. Хальмгин баһчудын кергәр үүлддг агентствин һардач Камиль Маркеевин темдглсәр, керг-үүлдвр көдләч мергҗлтс олн дунд тархадг лекцин болн кичәлмүдин серьд орв. Түрүн гиич болсн Роберт Абубакаровин тускар Маркеев мана таңһчин нәәҗ гиҗ келв. Эн эрдмч «Таврида» фестивалин төлә «Око Калмыкии» арт-объект белдсмн. Удл уга бүрдәһәчнр талдан чигн көдләчин мергҗлтсин элчнриг, олн янзин экспертнриг дуудх зура бәәхин тускар келв. Эдн эврә күцәмҗин туск тоолврарн хувалцхмн. «Калмыцкая знать в объективе Татьяны Миловановой» нерәдлһтә зургин сойлын гегәрлгч төсв Әрәсән балһсдар экспотур давулҗана. Эн төсв эврә көдлмшән Санкт-Петербургд Орс географическ обществд эклсмн. Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәчин һәәхүл Москвад олна хүүвин эрст, Әәдрхнә музей-заповедникт, ода болхла така сарин 22-ла Нальчик балһснд нарт делкәд нер туурсн модельер Мадина Саралин арт-цутхлңд секгдв. Кабардино-Балкарьт давҗах һәәхүлиг хувцна болн пластикин театрин художественн һардач Кабарда тохмта хальмг хатдын санлд нерәдв. Келн улсин хувцна, энүнд нилчән күргсн тууҗин йовдлмудын, эн цага бәәдлин тускар тууҗин номтнрла давсн төгрг ширәд күүндвр давв. Хальмгудын болн кабардинцнрин хәрлцәнә тускар филолог номин кандидат, «Хальмг үнн» газетин редактор Евгений Бембеев келв. Художественн гегәрлгч төсвиг айсар дахулснь Сафоновин нертә Ар Кавказин филармонин солист, Хальмг Таңһчин ачта артист Михаил Ходжигоров болв. Ода спортын туск зәңг. Элстд футболын зунын лагерь көдлҗәнә. Тренер-багшнрин темдглсәр, һол күцл бичкдүдт футболын эрдм дасхсн деерән эдниг цуг таласнь делгрүллһн болҗана. Шишлң болн профессиональн эв-арһ олзлҗ, багшнр үй наста спортсменмүдт эврә билгән цуг таласнь секх арһ өгчәнә. Төсвиг президентин грантын дөңгәр Хальмг футболын лиг күцәҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһҗай.